Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi. Tātou tei ʻāmui faʻahou mai i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i roto aʻe i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, teie ia tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mai tā tātou i mātau noa na i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻoutou tō Raromataʻi, te pae Tuamotu mā, Tuhaʻa Pae mā, tae noa atu i Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i Raromataʻi mā, Pōrīnetia nei, rāpae au aʻe Pōrīnetia, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. ʻOutou atoʻa tē faʻaroʻo mai nei, tē hōroʻa mai nei i tō ʻoutou taime, tē ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻi-faʻahou-raʻa ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Teie poʻipoʻi, fāriʻi mai ia tātou, te ʻorometua Noho, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, tuahine Ana, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī, haʻamaitaʻihia te iʻoa o tō tātou Fatu, tō tātou Atua i teie nei mahana. Roto aʻe i tāna faʻaʻiteraʻa ia tātou i tōna hinaʻaro e tāna parau. Tē riro e arataʻi ia tātou, tē riro e faʻaitoito, tē riro e paraparau i tō tātou ʻāʻau i teie mahana. Māuruuru atoʻa i te feiā e ʻāpeʻe tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, e roto atoʻa i te mau mahana i maʻiri. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ma te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Sam, tōna ʻutuāfare, tāna tāviniraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoe. Haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua i tō tātou taeaʻe Mauna, i tōna ʻutuāfare atoʻa, tē rave itoito mai nei i tāna tuhaʻa ʻohipa, terā mahana i muri mai i terā mahana, ʻāpeʻe mai ā te vārua o te Atua, i roto i te mau mea atoʻa. Tā tātou ia parau, e māuruuru ā i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Sam, ʻia ora na tō ʻoe ʻāmui-faʻahou-raʻa mai i teie nei poʻipoʻi, nō tā tātou ia tuatāpaparaʻa. ʻOia, māuruuru roa e tuahine Ana, e ʻia ora na maitaʻi tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e roto i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou i tauturu mai, e tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. E hou tātou haere atu i mua, nā tō tātou ia, ia nehenehe rave tō tātou ʻorometua, ia nehenehe ʻōmua mai tā tātou pure rā, hou tātou haere atu i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, māuruuru. ʻA rave tātou i te pure. E tō mātou Metua here, e hanahana tō ʻoe, te tura, maitaʻi tō ʻoe, mai tahito mai ā, e teie mahana e a muri noa atu. Māuruuru nō teie hora tā ʻoe e vaiiho ia mātou, nehenehe mātou e tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe parau, tē riro i te faʻaitoito, te arataʻi, e te ʻāpeʻe i tō mātou ʻāʻau. Haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei ia mātou i roto i te tuatāpaparaʻa, e nehenehe ā mātou ʻia tauturuhia, e ʻia pāpetitohia i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tā mātou ia pure, haʻamaitaʻi mai, e fāriʻi aroha, i roto i te matararaʻa o tā mātou hara, i roto ia Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure ʻorometua. Te ʻEtoto, te tumu parau ia o tā tātou e tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, nō teie tuhaʻa nei. Teie hepetoma e tuatāpapa faʻahou mai ia tātou, te haʻapiʻiraʻa 11, te parau hoʻi ia, te tumu parau rahi, tumu parau rahi nā tātou i teie hepetoma, te tāivaraʻa e te ārairaʻa. Tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu, ʻoia hoʻi, tei roto ia te ʻEtoto, te pene 32, ʻīrava 31 e te 32, e nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻua hoʻi atura Mōte ia Iehova, nā ʻō atura, auē, e hara rahi te hara o te mau taʻata i rave iho nei. ʻUa hāmani i te tahi auro nō rātou, e teie nei, ʻia tiʻa ia ʻoe i te faʻaʻore mai i tā rātou hara. ʻAore rā, teie tāʻu parau ia ʻoe. ʻO tōʻu ra iʻoa tā ʻoe e parai atu i roto i te puta i pāpaʻihia e ʻoe ra. Haʻamaitaʻihia teie taiʻoraʻa parau i mua i te Atua. Taeaʻe Sam, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, nā mahana e piti, e tae mai tātou i te mahana, ʻoia ia tuhaʻa ʻāpī nā tātou i te poʻipoʻi. ʻOia nei, tuahine Ana, māuruuru, e ʻua ʻite mai tātou te arataʻiraʻa mai Mōte iā ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti, e tae mai rātou i te mauʻa i Tinai, e te mau taupupūraʻa paha tā rātou e fārerei, mai te mea ra ʻua tāiva rātou i te Atua, teie nūnaʻa nei. E te taime ʻo Mōte a haere ai i te mauʻa, i ʻō i te Atua, ʻua tupu ïa te tahi tīaʻiraʻa nā te nūnaʻa i te mauʻa, e nō te maoro, nō te taupupū o Mōte i te hoʻiraʻa mai, ʻua manaʻo ihora rātou e hāmani i te tahi Atua, tā rātou nehenehe e ʻite, tā rātou nehenehe e pā, e mātaʻitaʻi, e ʻohipa mau ïa tā rātou i rave, e mai te mea ra ʻua mārō rātou iā ʻĀrona ʻia rave i te tahi faʻanahoraʻa, e ʻohipa i ravehia, i ʻōpuahia rātou ra, ʻua faʻatō rātou i te tahi tāfa ʻauro. E ʻua faʻariro te reira e Atua, mā te parau ra ē, ʻo teie te Atua tei arataʻi mai iā tātou, mai rāpae mai i ʻAifiti. Nō reira, te tahi tāivaraʻa rahi, te tahi hepohepo rahi, peʻapeʻa, nō teie nūnaʻa nei, i te faʻaruʻeraʻa i te Atua, te tiʻaturi-ʻore-raʻa i te Atua i tā rātou, tāna tīaʻiraʻa, pārururaʻa iā rātou. E nō te reira tumu, e mai tā tātou i ʻite ʻānaʻi nei, roto i terā haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻua rave rātou te tahi ʻohipa taero i te fāito, ʻua oti teie tāfa i te ʻauro i hāmanihia, ʻua haʻapae rātou te tūtia tāuahi, tā te Atua i ani iā rātou ʻia haʻapaʻo i te mau poʻipoʻi atoʻa, mau ahiahi atoʻa, ʻua vaiiho rātou i te reira, ʻua haʻamau mai rātou te tāfa ʻauro, ʻo tā rātou ïa e haʻapaʻo, e hōpoi mai te tūtia nō te tāfa ʻauro, e ʻua patu roa ʻo ʻĀrona i te tahi fata nō te reira, e muri mai tē parau ra te ʻīrava 6 ē, ʻua ʻamu i te māʻa, ʻua pārahi rātou i raro, ʻua inu, e te hopeʻa ihora, ʻua tae roa i te ʻupuaraʻa nō te faʻahanahanaraʻa i tā rātou tiʻaturiraʻa i teie tāfa ʻauro. E faʻaʻite mai te reira te tahi tāivaraʻa rahi tō te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā taime nō te maoro, te taupupū o Mōte i te hoʻiraʻa mai. E haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, tātou i roto i teie uʻi, teie tau hopeʻa, tē tīaʻi nei tātou i tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻAita ānei tātou e fiu atoʻa ra, nō te mea ʻaita tātou e ʻite ra i te tahi mau tāpaʻo, ʻaita tātou e ʻite ra i te tahi faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra? ʻĀreʻa rā, ʻua vaiiho mai te Atua i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia te Pīpīria, nō te haʻapiʻiraʻa iā tātou, nō te tūramaraʻa iā tātou, i roto i tō tātou haereʻa i teie tau nei. ʻOia tā tātou e faʻaroʻo, te tahi rā te mea ʻaita ānei tātou e tāiva ra, e fāriu ʻē ra i te mau rāveʻa taʻata, nō te ʻite ʻaravihi o te taʻata, nō te haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, e ʻua haʻapaehia te Atua. Tā te Atua rā tātou e tauturu mai, e haʻapiʻi mai ā te tumu parau tā tātou i teie mahana nei, ʻo vai tā tātou e tiʻaturi, maori rā ʻo te Atua mana hope, ʻo Iehova, tei hōroʻa mai te ora nō tātou. Nō reira, te tahi mau manaʻo riʻi, te tuahine Ana, māuruuru i faʻaroʻo mai. Māuruuru, māuruuru, taeaʻe Sam, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai. Nā mahana piti teie poʻipoʻi, te tahi atu ā ïa tumu parau ʻāpī nā tātou i teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau rahi i teie poʻipoʻi, ʻua tāiva rātou. E taiʻo mai ïa tātou i roto i te Exodo, te pene 32, ʻīrava 7, e tae atu i te ʻīrava 8. ʻĪrava 7, e tae atu i te ʻīrava 8, e taiʻo atu vau, ʻorometua. ʻUa parau maira Iehova iā Mōte, nā ʻō maira, ʻa haere, ʻa pou ʻoe i raro. ʻUa ʻino tō mau taʻata tā ʻoe i arataʻi mai i ʻAifiti maira. ʻĪrava 8, ʻua faʻaruʻe vave roa hoʻi, ʻua faʻaruʻe roa iho nei rātou i te ʻēʻa tāʻu i faʻaue iā rātou ē, e nā reira, ʻua haʻamori rātou, ʻua hāmani rātou i te tāfa faʻatō nō rātou, e ʻua haʻamori atu i te reira, e ʻua hōpoi rātou i te tūtia, e ʻua parau ē, teie tō ʻoe Atua, ʻo ʻĪteraʻera, e ʻĪteraʻera, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe, mai te fenua maira, mai ʻAifiti. ʻOrometua, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei i roto i teie ʻīrava e taiʻohia atu nei? Nō te mea ʻua tāiva, ʻua tāiva roa teie nūnaʻa, ʻaita i faʻaroʻo faʻahou i tō rātou mau tiʻa. ʻĒ. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te reira taiʻoraʻa tā tātou, māuruuru maitaʻi tuahine Ana. ʻOia mau, ʻia uiui na tātou i teie poʻipoʻi ē, nō te aha paʻi te Atua i faʻahoʻi ai iā Mōte i roto i tōna nūnaʻa? ʻA tahi, ʻua hinaʻaro te Atua e parau iā Mōte, faʻahaʻamanaʻo iā Mōte, tē vai ra atoʻa e faʻaauraʻa i faʻaauhia i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, e te reira faʻaauraʻa ʻua ʻōfatihia, haʻafaufaʻa-ʻore-hia. ʻUa hinaʻaro te Atua e parau iā Mōte, e au iā ʻoe ʻia pou, e pou ʻoe haere i raro e hiʻo, e ʻia ʻite mata roa ʻoe, ʻeiaha te faʻaroʻo tariʻa noa. Haere roa rā, haere ā hiʻo. Haere ā hiʻo i te fāito o te hara tā te nūnaʻa i rave. E ʻaita atoʻa te Atua e hinaʻaro ʻia vai noa Mōte i roto i te parau nō te ʻite-ʻore-raʻa i te ʻohipa i tupu. I mua i te faʻaauraʻa tā te nūnaʻa i rave e tōna Atua, haʻamanaʻo na tātou i te parau tā te nūnaʻa i parau iā Mōte: Mōte, tā te Atua e parau mai iā ʻoe, tā mātou ïa e faʻaroʻo. E teie taime, tē hinaʻaro ra te Atua e parau e Mōte, te parau tā rātou i parau mai iā ʻoe, hinaʻaro rā vau e faʻahoʻi iā ʻoe i raro, e haere ʻoe e hiʻo, haere ʻoe e ʻite roa i tō ʻoe iho mata, nehenehe ai ʻoe e haʻapāpū i te mea tā ʻoe e ʻite. ʻEiaha te faʻaroʻo tariʻa noa. Faʻaʻite atoʻa mai ra te reira iā tātou i ʻō nei ē, ʻua hinaʻaro te Atua e parau iā Mōte, e au iāna ʻia faʻaū i te huru o te taʻata. ʻEiaha rā e ʻape. Nehenehe Mōte e pārahi noa i niʻa i te mouʻa Tīnai. Nehenehe Mōte e ora noa i tōna oraraʻa i roto i te Atua. Haʻamanaʻo atoʻa ra rā Mōte, tē vai ra te hōʻē nūnaʻa, tei vaihohia i roto i tōna rima, i tōna tiʻaraʻa, ʻeiaha rā tāʻī. ʻAita e nehenehe iāna ʻia vaiho noa. Nehenehe atoʻa ʻōna e parau i te Atua, ʻahani e te Atua, e aha tā ʻoe e ʻite ra. Faʻaʻite noa mai ʻoe iāʻu e aha tā ʻoe e ʻite ra. ʻAita, ʻua rave te Atua i teie faʻaotiraʻa ē, e parau iā Mōte, e pou, ʻa pou i raro. E, ʻia hiʻo na tātou i te mouʻa faʻahuru-ʻē-raʻa, terā e toru pipi ʻo Petero, Iakobo, Ioane, tā Ietu i amo mai i te mouʻa, ʻo rātou ïa tīpaʻu mai i niʻa i te mouʻa faʻahuru-ʻē-raʻa. Teie i ʻō nei, tē parau mai nei te Atua iā Mōte, ʻa pou mai, ʻa pou mai, haere ʻoe e hiʻo. ʻA tahi. Te parau, te faʻaauraʻa faufaʻa i faʻaauhia i teie nūnaʻa, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia, ʻua ʻōfatihia, ʻaita i faʻatura-faʻahou-hia. ʻA piti, hinaʻaro vau ʻia ʻite ʻoe ē, te ʻohipa e tupu ra nā tō ʻoe iho mata e ʻite. Te fāito, te ʻino tā rātou e rave ra. ʻA toru, hinaʻaro atoʻa te Atua e parau iāna ē, Mōte, e au iā ʻoe, ʻia pāpū i teie taime ē, mea faufaʻa nō ʻoe ʻia faʻaū i te nātura o te taʻata. ʻEiaha ʻoe e ʻape i terā. E au iā ʻoe e pou mai. Te manaʻo i muri mai, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra iā Mōte i tāna tuhaʻa, i tōna tiʻaraʻa ārai. Faʻahaʻamanaʻo ra iāna i tōna tiʻaraʻa tīaʻi māmoe. Faʻahaʻamanaʻo ra iāna e hinaʻaro te Atua e faʻaʻohipa iāna i roto i tāna ʻohipa. Faʻaineine atoʻa ra rā iā Mōte, i roto i te parau nō te ārairaʻa. E ʻite atu tātou te reira i muri mai. E ʻite atoʻa ra tātou ē, nehenehe te Atua haʻavā ʻāfaro mai tōna nūnaʻa. Nehenehe te Atua haʻavā ʻāfaro mai iā ʻĪteraʻera. Nō te mea tōna ta mata māramarama aʻe i te ʻite mai. Tōna ta mata māramarama roa aʻe i te vaiho i te tahi parau tano, i te tahi parau tiʻa i niʻa iho. ʻAita rā te Atua i nā reira. ʻUa faʻatura te Atua i te taʻata tāna i māʻiti. Tāna i parau ē, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe te arataʻi. ʻO ʻoe te perofeta. ʻO ʻoe tāʻu e piʻi. ʻO ʻoe tāʻu e māʻiti. Nō te mea ʻua māʻiti vau iā ʻoe. E ʻita ïa vau e parau ʻāfaro iā ʻĪteraʻera, e nā roto vau iā ʻoe. Tē māramarama ra tātou i ʻō nei, tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite ē, te māʻitiraʻa te Atua i te taʻata, ʻia riro mai ei ārai. E te reira, e hōhoʻa te reira nō te ārairaʻa tā Ietu Metia, tā tō tātou Fatu, tō tātou Faʻaora, e rave mai ra nō tātou, i roto i te tētene o te vāhi moʻa roa o te raʻi. Terā ārairaʻa tāna e rave mai ra i niʻa i te raʻi, e hōhoʻa atoʻa te reira nō te ārairaʻa, tei ravehia mai e tō tātou Faʻaora, tei ravehia mai e Mōte i terā tau. Teie, te reira, te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, i niʻa iho i te parau ē, nō te aha Mōte, nō te aha te Atua i ani ai iā Mōte, e hoʻi faʻahou i roto i te nūnaʻa. ʻA tahi, te faʻaʻiteraʻa iā ʻĪteraʻera ē, te faʻaauraʻa e faʻaauhia iā ʻoe, ʻua ʻōfati ʻoe. ʻA piti, hinaʻaro te Atua e parau iā Mōte, haere ʻa hiʻo, mā tō ʻoe iho mata i te ʻohipa e tupu ra, te ʻino i ravehia e ʻĪteraʻera. E ʻa toru, e tuhaʻa nā ʻoe ʻĪteraʻera, e tuhaʻa nā ʻoe Mōte, te faʻaū i te nātura, e te huru o ʻĪteraʻera. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa iā Mōte ē, ʻo ʻoe tei māʻitihia ei tīaʻi māmoe, ʻo ʻoe tei māʻitihia e au, nō te faʻaʻite i tōʻu mau hinaʻaro iā ʻĪteraʻera. E ʻua māʻiti vau iā ʻoe nō te faʻaineine i te ʻāʻau ārai, nō te mea e taipe te reira, nō tō tātou Fatu, nō tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. Te tahi ïa manaʻo, tē nehenehe e vaiho atu i teie hora. Māuruuru tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, taeaʻe Sam. Haere tātou i mua i teie taime. E, i roto i te perofeta Ezekiela, tē nā ʻō ra te perofeta Ezekiela, ʻo te haʻamori idolo te tumu pāpū o te ʻati atoʻa o te nūnaʻa o te Atua. E nā roto mai i teie haʻamoriraʻa idolo i tupu ai te mau hara atoʻa e rave rau. ʻOia mau, nō te mea, tē nā ʻō atoʻa ra i roto i te Exodo te 20, pene 20, ʻīrava e taiʻo ra mai vau i te hōʻē e tae atu i te piti, te parau ïa nō te arataʻiraʻa mai te Atua i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻua parau mai ra te Atua i teie atoʻa nei mau parau, nā ʻō mai ra: ʻO vau tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo tē arataʻi mai ia ʻoe mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti mai, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, e taeaʻe Sam? ʻOia nei, tuahine Ana, māuruuru, e mea pāpū maitaʻi teie parau tā te ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nei, tē haʻapāpū maitaʻi ra te Atua i teie atoʻa nei mau parau i roto i tōna mau taʻata nō ʻĪteraʻera. E tē haʻapāpū ra terā ʻīrava 2, nā ʻō ra, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo tē arataʻi mai ia ʻoe mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ʻoe ra. Tātou atoʻa i teie mahana nei paʻi, tei roto atoʻa tātou i teie ao ʻārepurepu ra, roto i tō tātou ao hepohepo ra, mea ra, tē tāvini noa nei tātou, tāvini atoʻa nei tātou, i roto rā i te mau faito hepohepo, e tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e iriti ia tātou i rāpae i teie ao hepohepo, teie ao tāfifi, teie ao pāpū ʻore, nō te hōʻē ao maitaʻi tāna e fafau mai ra. Nō reira, ʻua riro atoʻa ia te hiʻoraʻa nō ʻĪteraʻera, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, e aha tā tātou māʻitiraʻa, e aha tā tātou faʻaotiraʻa, e ʻia ʻō nei tātou i te Atua, teie mahana tā tātou e ora nei, mā te tiʻaturiraʻa i roto i terā parau fafau tā Ietu e hōroʻa atoʻa mai, tōna haereraʻa mai i te fenua nei, i te nā-ʻō-raʻa mai i roto i te Ioane pene 14, te ʻīrava mātāmua, te ʻīrava 2, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. ʻO Ietu terā e parau ra. I roto tō tātou ao i teie mahana nei, tē vai ra te fifi nō te maʻi, te fifi rau atoʻa tā tātou e fārerei nei. Tē hinaʻaro nei tātou i te hōʻē ao maitaʻi, te hōʻē faʻaearaʻa maitaʻi. ʻAita nei tātou e hiroʻa ra, te Atua tē piʻi mai nei ia tātou, te Atua tē hinaʻaro nei ia tātou, ʻia hoʻi paʻi iāna ra. Nō te mea, e ao pāpū, e ao mure ʻore tāna e faʻataʻa atoʻa mai ra nō tātou. Nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, mai ʻAifiti ia, haere atu ai i rāpae, haere atu ai i Tanaana. Teie nei, ʻoia paʻi, nā hea tātou te hiʻoraʻa i parau ia ʻAifiti nō teie tau tā tātou e ora nei. Te haʻapiʻiraʻa tā tātou e ʻite ra i roto i ʻAifiti i te heitōra, i te tau o Pharao, tē vai ra te mau tiʻaturiraʻa taʻa ʻē aʻe i te Atua. I roto i mea Pharao, e tōna mau tauʻa atoʻa ra, ʻaita rātou i tiʻaturi ra i te Atua mana hope. Tō rātou atua tā rātou e haʻamori ra, e mau atua, te pape ānei, te ʻānāvai pape ānei, Nile, te mau puaʻatoro ānei, ʻua rau te mau mea, te rana, tā rātou e faʻariro ei atua. Teie mahana nei tā tātou e ora nei, ʻaita nei tātou e fāriu atoʻa ra i niʻa i te mau mea faʻahiahia o teie nei ao, tā te rima taʻata e hāmani, tā te rima taʻata e rave nei, e haʻamau atu ra tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te reira mau arataʻiraʻa. ʻĀreʻa rā te Atua, tē piʻi mai nei te Atua ia tātou, mai roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, tē vai nei te hōʻē ao mure ʻore, tāna e fafau mai nō tātou. E ao pae vārua, e au ia tātou i teie mahana nei mā te vārua, ʻia tiʻaturi i roto i te Atua mana hope, tē hōroʻa mai i te oraraʻa. Nō reira, teie piʻiraʻa tā te Atua ia ʻĪteraʻera, haʻapāpū ra, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova, tē arataʻi mai ia ʻoe mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti. ʻO ʻōna atoʻa tē piʻi mai ra nō tātou i teie mahana, tātou e ora ra. Tē piʻi atoʻa mai ra te Atua mana hope, tei hāmani i te raʻi e te fenua, e nehenehe tātou ʻia haere, ʻia faʻaruʻe i teie nei ao, ʻia haere atu ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou ra pae vārua, i roto iāna, te Atua mana hope, i roto ia Ietu, tē haere roa mai, tē pou roa mai i roto i tō tātou ao, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, te parau nō te aroha o te Atua, e nō te parau nō terā ora mure ʻore, terā ao mure ʻore, tāna i faʻaineine, mai tā Ietu e parau ra, e rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o te Metua ra, ʻāhiri ʻaita ra e parau atu ia ʻoutou. Nō reira, tē vai ra te hōʻē ao maitaʻi, tāna hinaʻaro, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi atu iāna ra. Nō reira, e piʻiraʻa teie, ʻia vaihohia tō tātou, ʻia vaiho tātou terā tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau mea o teie nei ao. ʻIa haʻamauhia rā tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua, e ʻia rave mai tātou terā i roto i te Mataio pene 6, ʻīrava 33, e mata na ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau-tiʻa nāna ra, e nāna e ʻāmui mai mau maitaʻi atoʻa na. Parau mau, tē ʻimi ra tātou te maitaʻi nō tō tātou ra pae tino nei, haʻamanaʻo rā tātou tē vai ra mau mea pae tino, mai tē vai atoʻa ra terā maitaʻi pae vārua, tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻafānaʻo atoʻa ia tātou, ʻia tae i tōna hoʻiraʻa mai, te hoʻiraʻa mai o Ietu, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua, mai te peu paʻi ē, ʻaita te Atua i roto pū i tō tātou oraraʻa. E tē ʻitehia nei ē, tē vai noa ra teie mau ʻītoro, ʻua riro te reira ei monoraʻa i te pārahiraʻa o te Atua. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi. Tē ui ia tātou i te tahi mau ʻīrava paʻi nō te pāhono i terā. E tā tātou hoʻi i ʻite i roto i te Saramo 125, 127. Tē nā ʻō ra te Saramo 127 i te ʻīrava hōʻē. ʻIa ʻore Iehova i patu i te fare ra, e ʻohipa faufaʻa ʻore tā te feiā patu ra. ʻIa ʻore Iehova ʻia tiaʻi i te ʻoire ra, e araraʻa faufaʻa ʻore tō te tiaʻi ra. ʻŌ nei ʻua māramarama maitaʻi Tāvita atoʻa i tōna oraraʻa ē, ʻia ʻore anaʻe te Atua, faufaʻa ʻore. Tā Ietu atoʻa i parau, ʻia ʻore ʻoutou i ʻati mai iāʻu, i ʻati atu i roto iā ʻoutou, ʻia vai mai teie tāʻu parau i roto iā ʻoutou. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻaore ā ʻoutou e faufaʻa. Terā ia tōna auraʻa. Nā tātou atoʻa hoʻi ia i teie mahana, nō ʻĪteraʻera i terā mahana ʻua raʻaraʻa maitaʻi te parau nō te ʻītoro, te parau nō tō rātou tāivaraʻa i te Atua. Teie nei nō tātou i teie mahana, e nāhea tātou ʻia faʻataʻa i te parau o te tāiva? E aha paʻi te mau ʻohipa tā tātou e nehenehe e parau i teie mahana ē, tē vai ra ānei te tahi tāpura ā ʻohipa tā tātou e hāmani, nō te haʻapāpūraʻa ē, ʻia nā ʻō na tātou, tāiva ra tātou. ʻIa nā ʻō na tātou, ʻaita tātou e tāiva ra. Manaʻo vau ē, nā te taʻata tātaʻitahi, i roto i tōna ʻāʻau, i roto i tōna feruriraʻa, ʻia ʻite ʻoia i tā te Vārua Maitaʻi faʻahaʻamanaʻoraʻa iāna. E ʻite ʻoia ē terā, te tāivaraʻa ʻōna, terā, te huri tuaraʻa ʻōna i te Atua. Pauroa te mau mea e ʻore noa atu i te faʻanahoraʻa pae vārua, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, te huri tuaraʻa ia i te Atua. Nō terā tau, mea ʻite matahia te tāfaʻauro. Terā tau, mea ʻite matahia te mau ʻītoro, te mau tiʻi. Terā mahana, tē vai ra te mau ʻītoro, ʻite ʻore hia e te mata taʻata, tā tātou e poihere noa ra i te tō tātou feruriraʻa, tō tātou ʻāʻau, tā te mata taʻata e ʻore e ʻite nei, te mata rā o tei hāmani ia tātou, tē ʻite noa mai ra ia i te reira. Teie nei, te manaʻo e vai ra i ʻō nei, te faʻaitoitoraʻa ia tātou i te tiʻaoro i te Atua, ʻia tauturu ia tātou, nō te mea te nātura o ʻĪteraʻera i terā tau, tō tātou atoʻa ia nātura i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Sam, tē pūtō noa atu ra te hora, e 23 miniti toe. Mai te peu e tae paʻi noa atu ʻoe i roto i terā hora toe ra, nā ʻoe ʻia faʻahope mai tō tātou pure ra. Māuruuru. Te uiraʻa i ʻō nei. Te hāmaniraʻa i te ʻītoro, ʻua riro te reira, e tauiraʻa i tō tātou huru, e tō tātou tupuraʻa. E aha te manaʻo, nō ʻoe i ʻō nei, e taeaʻe Sam? ʻOia mau, e te tuahine Ana, e te mea ra ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻua hōroʻa mai te Atua tāna faʻanahoraʻa, ʻia ʻite anaʻe tātou i tō tātou ora, nō ʻō mai te Atua ra. Te Atua nā mua roa, ʻo tātou i hāmanihia, mea hāmanihia tātou i te rima o te Atua, hāmanihia tātou i te repo fenua nei. Teie nei, mai te peu tātou e fāriu ē, e rave tātou i te faʻanahoraʻa, nā te taʻata nei, nā tātou i ʻōpua, nā tātou faʻanaho. E, ʻo te reira ia tā tātou e faʻahiahia, e te reira ia tā tātou e ororo, e tae roa atu i te tāhopuraʻa mai i te reira mau mea, ʻua riro hoʻi e ʻītoro. ʻAita hoʻi ia e te reira e faʻanahoraʻa i roto i te piʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Teie nei, ʻua riro ʻo te ʻītoro i te tahi taime, e taoʻa nō te monoraʻa i te Atua. Momono rahi e te Atua ra, ʻaita ia te Atua faʻahou i tōna vairaʻa. ʻĀreʻa rā tātou nei, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻeiaha rā i te mau mea tā te rima taʻata e hāmani. Nō reira ia te, i roto i mau Taramo 115, Taramo 135, tē faʻahaʻamanaʻohia ra tātou, te mau mea atoʻa, te mau taoʻa atoʻa, e hāmanihia e te rima taʻata nei, nō te faʻahōhoʻaraʻa i te hōhoʻa taʻata e riro e haʻamoriraʻa nā tātou, tē haʻamori ra tātou i te ʻītoro. E, ʻeiaha paʻi, mai te mea rā, ʻaita atu ra tō tātou tiʻaturiraʻa faʻahou, e haʻamauhia i niʻa iho i te Atua. E, nō te mea ʻaita anaʻe te Atua i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, tē fāriu ra ia tātou i niʻa i te ʻītoro, tē haʻariro nei ia tātou i te mau taoʻa nei, e mea faʻahiahia aʻe i te Atua. E, te tahi mau mea, te tahi mau tāpaʻo atoʻa i roto i te Taramo 115, tē faʻaʻite ia ra, e rave nei paʻi te taʻata. Fāriʻi ʻōna i tāna māʻa, nō niʻa iho mai te mau tumu māʻa hotu, e oti nei, e rave atoʻahia nei te mau, teie mau rāʻau i hōroʻa mai te māʻa hotu, taraihia, hāmani e tahuhia paʻi i te auahi i te tahi vāhi, e te toeʻa mai, hāmanihia, nanaʻohia te hōhoʻa taʻata, haʻamori atu e te Atua. E, mea huru fifi atoʻa paʻi ia te reira huru feruriraʻa, ʻia ō anaʻe mai i roto i te taʻata nei. Nō reira, ʻia rave anaʻe te taʻata i te tahi faʻanahoraʻa, rāpae aʻe i tā te Atua i hōroʻa mai, ʻaita ia tātou faʻahou i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻua hōroʻahia ia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau mea hāmanihia e te rima taʻata nei. E te vāhi taupupū atoʻa ïa i roto i teie tau tā tātou e ora nei, ʻua ʻaravihi roa te taʻata i te hāmaniraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, e nehenehe, nā roto ānei te mau hōhoʻa e hōroʻahia mai, te mau hiʻoraʻa e nehenehe e faʻatupuhia, e faʻahemaraʻa i te taʻata nei, e tē riro nei te rahiraʻa o te manaʻo o te taʻata, te ʻāʻau taʻata, te feruriraʻa, e te tiʻaturi o te taʻata, i niʻa iho i te mau mea tāna e mātaʻitaʻi ra. E riro atoʻa paʻi mai ia ʻĪteraʻera i terā ra tau, nō te mea ʻaita ʻōna e ʻite mata ra i te Atua, fāriʻi noa ai ʻoia i te maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, nō te mea rā ʻaita hōʻē taoʻa tāna e ʻite ra, ʻaita ʻōna e ʻite faʻahou atu ra ia Mōte, e au i hāmanihia te tahi taoʻa nō te ʻite roa te mata taʻata. Mai te peu ē, i niʻa iho i te mea e ʻitehia e tātou te mata taʻata nei, e tiʻaturi atu ai tātou, ʻaita ïa tātou e tiʻaturi ra, tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou. E te mea fānaʻo tā tātou e fānaʻo ra i teie mahana. Tē paraparau nei tātou e parau nā te Atua i ʻō nei, nehenehe te Vārua te Atua e arataʻi ia tātou i roto i tāna mau tuatāpaparaʻa. ʻĀreʻa rā i te tahi mau pae, haʻati aʻe teie nei ao, te reira atoʻa te Atua te tautururaʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe rā te mau taʻata atoʻa e ʻimi ra i te Atua, nā roto i tāna parau mau. Tei pīhaʻi iho noa te Atua i mau taʻata atoʻa. Nō te mea rā e tiʻaturi tātou nā te hōʻē taoʻa e haʻapiʻi mai ia tātou, nā te hōʻē mātini e hōroʻa mai te maitaʻi nō tātou, ʻua vai noa ïa tō tātou manaʻo i roto i te mau mea māteriare, ʻāreʻa rā te oraraʻa vārua, ʻaita faʻahou ïa e haʻamauhia i niʻa i te Atua. Nō te mea, ʻua riro te parau nō te haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻoia te fāriu-ʻē-raʻa tō tātou manaʻo i niʻa i te taoʻa hāmanihia te rima taʻata, te taoʻa manaʻohia te taʻata, ʻōpuahia te taʻata, e riro tātou i te fifi, e topa atu i roto i te parau nō te haʻapaeraʻa i te Atua, nō te arataʻiraʻa i te Atua, ʻua fāriu, ʻua mau noa tō tātou manaʻo i niʻa i te mau mea ʻitehia, mātaʻitaʻihia e te mata taʻata, faʻaroʻo-noa-hia e te tariʻa taʻata nei. ʻĀreʻa rā te Atua tē haʻamaitaʻi mai nei ia tātou, tē hōroʻa mai te aho ora nō tātou i te mau taime atoʻa, ʻaita ïa tātou i ʻite, ʻo vai rā teie Fatu, ʻo vai rā teie Atua, i hōroʻa mai te ora i roto ia tātou. Nō reira, nā te Atua paʻi e tauturu ia tātou i tāna parau mau. Nō reira te Atua e hōroʻa mai i te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau, ʻia ʻite tātou, e mea hāmani-noa-hia tātou. ʻEiaha ïa tātou e hāmani i te tahi taoʻa ʻē atu, e riro ia tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. Mea hāmanihia tātou, faʻahoʻi ana i tō tātou ʻāʻau, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te Atua mana hope, tei hāmani i te fenua, e ʻia tae i te hopeʻa, nā te Atua ïa e faʻaoti i te parau nō teie nei ao, e te parau nō te mau taʻata atoʻa, tē fāriʻi ïa, tē fāriʻi i te Atua, e tē ʻore atoʻa e fāriʻi i te Atua. Nā te Atua e rave te faʻaotiraʻa, e te faʻataʻa-ʻē-raʻa, ʻia tae i tōna ra taime, tāna i faʻataʻa. Nō reira, te tahi manaʻo, tuahine Ana, ʻaita rā vau i ʻite, ʻua tae ana rā tātou i te pae hopeʻa o te tuatāpaparaʻa tā tātou i te taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Sam. ʻOrometua, tau miniti noa toe. Hōʻē paha miniti toe. ʻOrometua, mai te peu manaʻo paha tō ʻoe. Nā ʻoe e faʻaoti roa mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. I ʻō nei hoʻi tā tātou tumu parau nō teie mahana rarahi, e te parau nō te ʻītoro. ʻAita atu ā e parau nehenehe e parau ia tātou i teie mahana. Mai tā Paulo i faʻahiti i roto i te ʻEfetia, e taiʻo roa atu vau i te reira ʻīrava i teie taime. I roto i te ʻEfetia, e tāpeʻa mai. ʻEfetia, te reira te mau parau e faʻaitoito faʻahou ra ia tātou. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ia tātou, i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 5, haʻamata mai rā tātou mai te ʻīrava, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha hoʻi te parau tiʻaʻā ra, e te parau riʻi maʻamaʻa ra, e te faʻaʻata riʻi ʻino ra, e ʻore ïa e au, e haʻamaitaʻi rā i te Atua. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻaore ʻo te faʻaturi e te taʻata faufau, ʻaore rā ʻo te nounou taoʻa, e haʻamori ʻītoro anaʻe ïa. ʻAore anaʻe ïa e ʻāiʻa i te pātireia o te Mesia ra, e nō te Atua. Taiʻo faʻahou ai tā tātou ʻīrava, ʻeiaha hoʻi e parau tiʻaʻā ra, e te parau riʻi maʻamaʻa ra, e te faʻaʻata riʻi ʻino ra, e ʻore e au, e haʻamaitaʻi rā i te Atua. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻaore ʻo te faʻaturi e te taʻata faufau ra, ʻaore ʻo te nounou taoʻa e te haʻamori ʻītoro ra, ʻaore anaʻe ïa e ʻāiʻa i te pātireia o te Mesia ra, e nō te Atua ra. Tē haʻapāpū mai nei Paulo ia tātou ē, te taʻata e ora i te haʻamori ʻītoro, te taʻata e vaiiho i te ʻītoro e tāpū i te tāʻatiraʻa tōna e tōna Atua. Tē parau ra ïa Paulo i ʻō nei ē, ʻaore ʻāiʻa, ʻaore atoʻa e pārahiraʻa i te pātireia o te Atua. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou, faʻaitoito ia tātou, i roto i te reira tahi ra. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here, ʻo ʻoe te Atua mau, te Atua mana, ʻaita atu e Atua mai iā ʻoe, terā huru tō ʻoe inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu, e huru taui ʻore tō ʻoe. Māuruuru nō te mana o te tātauro, tē tauturu nei ia mātou i te faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro. E te vaiihoraʻa ia mātou, nā tā ʻoe parau e arataʻi. Haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei, haʻamaitaʻi i tō rātou mau ʻutuāfare, e tauturu mai ia mātou, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tae mai tō ʻoe ra hau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.